Si Jakob ipasu-pasu si Isak songon anak sikahanan. Jadi dob matua si Isak, anjaha rambon matani gabe lang marpangidah, jadi idilo ma si Esau, anakni sikahanan ai, nini ma dompaksi: Ale anakku. Ijon do ahu, nini mambalosi. Nini ma: Tonggor ma, domma matua ahu, tapi lang hubotoh ari parmatehu. On pe, buat ma parugasmu, parlingkitan pakon siormu, laho ma ho hu talun, bere ma bakku sada binatang harangan. Jadi pasirsir ma bakku sipanganon songon na huharosuhkon, dob ai boan ma hubakku ase hupangan, ase ipasu-pasu tonduyhu ho, paima lape mate ahu. Tapi ibogei si Rebekka do hata ni si Isak ai, na hubani si Esau anakni ai. Dob misir si Esau hu harangan laho marburu binatang harangan siboanonni ai, nini si Rebekka ma hubani si Jakob anakni ai: Tonggor ma, hubogei do bapamu marsahap hubani abangmu si Esau: Boan ma hubakku sada binatang harangan, anjaha pasirsir ma bakku sipanganon na mantin ase hupangan, ase hupasu-pasu ho i lobei ni Jahowa, paima lape mate ahu. On pe, anakku, tangihon ma hatangku, songon na huparentahkon bam. Laho ma ho hu sampalan ni biri-birinta, buat ma hunjai dua anak ni hambing tunggal na jenges, ase hupasirsir bahen sipanganon ni bapamu, songon na hinarosuhkonni. Jadi boan ma in hubani bapamu, ase ipangan, ase ipasu-pasu ho, sanggah lape mate ia. Nini si Jakob ma hubani si Rebekka inangni ai: Tonggor ma, na jabuton do si Esau abangkin, tapi anggo ahu lemes do. Ra ijamah bapa do holi ahu, jadi songon na paoto-otohon ma ahu nini uhurni, gabe na parohkon papa do ahu hubakku sedo pasu-pasu. Tapi nini inangni ai ma dompaksi: Hubakku pe papa na hubam ai, anakku, tangihon ma gelah hatangku, laho ma ho anjaha alop ma bakku hambing ai. Jadi laho ma ia mangalop hambing ai, iboan ma hubani inangni. Dob ai ipasirsir inangni ai ma sipanganon, songon na hinarosuhkon ni bapani ai. Dob ai ibuat si Rebekka ma hiou sijengesan ni si Esau, anakni sikahanan ai, na sinimpanni i rumah. Jadi isorungkon ma ai hubani si Jakob anakni sianggian ai. Hubani tanganni pakon borgokni na lemes ai, ilangkopkon ma bobak ni anak ni hambing tunggal ai. Dob ai ibere ma sipanganon na mantin pakon ruti na dob pinasirsirni ai, hubani si Jakob anakni ai. Sonai ma iparayak bapani ai, nini ma: Ham bapa. Balosni: Ijon do ahu. Ise do ho, anakku? Nini si Jakob ma hubani bapani ai: Si Esau do ahu, anak sikahananmu, domma hubahen songon na hinatahonmu hubakku. Puho ma ham, anjaha hundul ma, pangan ham ma humbani na huburu on, ase ipasu-pasu tonduymu ahu. Tapi nini si Isak ma hubani anakni ai: Anakku, sonaha ma ase sonai podasni dapotan ho? Ibalosi ma: Jahowa Naibatamu do mambahen dapotan ahu. Nini si Isak ma hubani si Jakob: Padohor ma hujon, anakku, ase hujamah ho, barang na tongon do ho anakku si Esau atap lang. Ipadohor si Jakob ma hubani si Isak bapani ai. Dob ijamah ia, ihatahon ma: Anggo sorani, sora ni si Jakob do, tapi anggo tanganni, tangan ni si Esau do. Lanjar do seng itandai ia, ai jabuton do tanganni songon tangan ni si Esau abangni ai. Jadi ipasu-pasu ma ia, dob ai nini ma: Ho do tongon anakku si Esau? Ahu do tongon, nini. Dob ai nini ma: Boan ma hujon ase hupangan humbani na binurumin, anakku, ase ipasu-pasu tonduyhu ho. Jadi iboan ma hu lambungni sipanganon ai, gabe mangan ma ia, iboan ma pakon anggur hubani, lanjar iinum ma. Dob ai nini si Isak bapani ai ma dompaksi: Mahua padohor ma, anjaha summah ma ahu, anakku. Jadi ipadohor ma anjaha isummah ma bapani ai. Ianggoh si Isak ma bau ni hiouni ai, ipasu-pasu ma ia, nini ma: Tonggor ma, usih bani bau ni sampalan na pinasu-pasu ni Jahowa ma bau ni anakku. Sai ibere Naibata ma hubam namur hun nagori atas, pakon tanoh na marminak, ampa gandum pakon anggur buei. Maningon balosan ni sagala bangsa do ho, anjaha sombahon ni sagala marga. Ho ma raja ni saninamu, anjaha marsombah ma hubam ganup anak ni inangmu. Hona papa ma sagala na mamapai ho, anjaha dapotan pasu-pasu ma sagala na mamasu-masu ho. Jadi dob salpu ipasu-pasu si Isak si Jakob, anjaha ai pe kaluar ia hun lambung ni si Isak, bapani ai, roh ma siluk si Esau abangni ai hun parburuan. Ia pe domma ipasirsir sipanganon na mantin, anjaha iboan ma ai hubani bapani. Nini ma dompaksi: Hundul ma ham, bapa, anjaha pangan ham ma humbani na binuru ni anakmu on, ase ipasu-pasu tonduymu ahu. Tapi nini si Isak, bapani ai ma dompaksi: Ise do ho? Nini ma: Si Esau do ahu, anak bunga tubuhmu. Jadi tarsonggot tumang ma si Isak, nini ma: Anggo sonai, ise do parburu ai, na mamboan binuruni ai hubakku? Domma hupangan hunjai, sanggah lape roh ho, anjaha domma hupasu-pasu ia, anjaha domma totap hubani pasu-pasu ai. Dob ibogei si Esau hata ni bapani ai, ipagogoh ma sorani mandoraki, anjaha pusok tumang do uhurni, nini ma dompak bapani ai: Pasu-pasu ham ma age ahu, bapa. Tapi nini bapani ai ma: Domma roh anggimu, akal-akal do ibahen mambuat pasu-pasu na hubam. Dob ai nini ma: Patut ma ibahen goranni si Jakob. Ai domma dua hali ahu iakal-akali. Domma ibuat hinan hak sikahanan humbakku, anjaha sonari ibuat use pasu-pasu na hubakku. Nini ma: Seng dong be pasu-pasu itebai ham bakku? Nini si Isak ma mambalosi si Esau: Domma hupabangkit ia gabe rajamu, anjaha domma huberehon ganup saninani gabe jabolonni. Domma hutumpakkon bani gandum pakon anggur. Aha ma tarbahen ahu nuan hubam, anakku? Dob ai nini si Esau ma dompak bapani ai: Ai pitah na sada ai do hansa pasu-pasumu, bapa? Sai pasu-pasu ma pakon ahu, bapa. Jadi ipagogoh si Esau ma sorani tangis-tangis. Dob ai nini si Isak, bapani ai ma mambalosisi: Tonggor ma, tanoh na so marminak ma iananmu, anjaha na so dapotan namur hun nagori atas. Podangmin ma hagoluhanmu, anjaha marguru hubani anggimu ma ho. Tapi anggo sai maruntol ho, sai na tajahononmu do pasanganni humbani borgokmu. Sihol bunuhon ni si Esau si Jakob. Dob ai sogam tumang ma uhur ni si Esau mangidah si Jakob halani pasu-pasu, na dob pinasu-pasuhon ni bapani ai hubani, nini ma ibagas uhurni: Dohor mando ari partangisan ni bapa, ai bunuhonku ma anggingku si Jakob ai. Hape tarbotoh si Rebekka ma hata ni si Esau, anakni sikahanan ai. Jadi isuruh ma na mandilo si Jakob, anakni sianggian ai, nini ma hubani: Tonggor ma, domma iuhurkon si Esau mambalaskon pambahenanmin, sihol bunuhonni do ho. Sonai pe, anakku, tangihon ma hatangkon. Marugas ma ho, lintun ma ho hubani botouku si Laban hu Haran. Tondok bani ma ho piga-piga dokah on, paima mahombun sogam ni uhur ni abangmu, paima mahombun ringisni hubam, anjaha ihalupahon na binahenmin hubani, dob ai husuruh pe na mangalopi ho hujai. Mase ma maningon magouan dua sinuan tunas, anak ahu bani na sadari? Nini si Rebekka ma dompak si Isak: Domma so ganan ahu i hagoluhan on halani boru Het in, anggo dihut do use si Jakob mambuat boru Het, songon boru Het in, humbani boru ni parnagori on, bahen aha be manggoluh ahu? Parporus ni si Jakob hu Haran. Dob ai idilo si Isak ma si Jakob, ipasu-pasu ma ia, anjaha nini ma marsahap bani: Ulang buat humbani boru Kanaan parinangonmu. Marugas ma ho, misir ma ho hu Padang Aram, hu rumah ni si Betuel, bapa ni inangmu. Hunjai ma buat parinangonmu, humbani boru ni si Laban, botou ni inangmu. Sai ipasu-pasu Naibata pargogoh na so halompoan in ma ho, marginompari anjaha ipabuei ma ho, ase buei bangsa marompung hubam. Sai ibere ma hubam pasu-pasu na hubani si Abraham, hubam pakon hubani ginomparmu, rap pakon ho, ase ho manean tanoh panginsolatanmin, na binere ni Naibata hubani si Abraham. Jadi ipaingkat si Isak ma si Jakob, laho hu padang Aram, hubani si Laban, anak ni si Betuel, halak Aram ai, botou ni si Rebekka, inang ni si Jakob pakon si Esau. Ibuat si Esau boru ni si Ismael bahen parinangonni. Jadi dob iidah si Esau, na dob ipasu-pasu si Isak si Jakob, anjaha ipaingkat ia hu padang Aram, laho mambuat boru bani hunjai, anjaha pinandangni ai ia sanggah na ipasu-pasu ia, ulang buat parinangonmu humbani boru Kanaan. Anjaha na dob itangihon si Jakob hata ni bapani pakon inangni ai, anjaha laho ia hu padang Aram, anjaha dob iidah si Esau, na sogam do uhur ni si Isak bapani ai mangidah boru Kanaan ai, laho ma ia marayak si Ismael, ibuat ma si Mahalat, boru ni si Ismael, anak ni si Abraham, botou ni si Nebayot bahen parinangonni, tambah ni parinangonni hinan. Nipi ni si Jakob i Betel. Jadi misir ma si Jakob hun Berseba laho hu Haran. Das ma ia hubani sada ianan, jadi marborngin ma ia ijai, halani na dob sundut mata ni ari. Ibuat ma sada batu na ijai ai bahen halang uluni, lanjar ipapodom ma ijai. Dob ai marnipi ma ia, iidah ma sada andar na pinajongjong hu tanoh, anjaha ujungni das ronsi langit. Jadi tonggor ma, marhuatas hu toru do malekat ni Naibata ijai. Jongjong do Jahoba i baboni, anjaha nini ma: Ahu do Jahoba, Naibata ni ompungmu si Abraham pakon Naibata ni si Isak, ia tanoh na pinodomanmon, berehononku do in hubam pakon hubani ginomparmu. Anjaha doskon orbuk ni tanoh on do magira buei ni ginomparmu, anjaha manrarat ma ho hu hasundutan pakon hu hapoltakan, hu utara pakon hu dangsina, anjaha dapotan pasu-pasu do sagala marga na i tanoh on marhitei ho pakon ginomparmu. Tonggor ma, sai hasomanonku, anjaha ramotonku do ho barang huja pe ho laho, anjaha bahenonku do ho mulak hu tanoh on, tonggor, seng anjai tadingkononku ho, anggo seng ope hupasaut na hubagahkon bam. Dob ai tarpuho ma si Jakob humbani na modom ai, jadi nini ma: Tongon tumang, bani ianan on do Jahoba, tapi seng hubotoh hinan. Jadi mabiar ma ia, nini ma: Na jombut tumang do ianan on, seng anjai lang rumah ni Naibata do on, anjaha horbangan ni nagori atas do on. Dob ai girah sogod puho ma si Jakob. Ibuat ma batu na pinarbantalni ai, ipajongjong ma ai bahen tanda, anjaha iuseihon ma minak hu atasni. Ibahen ma goran ni ianan ai Betel, Lus do goran ni huta ai na saindokah. Marbagah-bagah ma si Jakob, nini ma: Anggo ihasomani, anjaha iramoti Naibata do ahu bani dalan sidalananku, anjaha ibere bangku ruti sipanganon ampa hiou sipakeion, anjaha mardamei-damei ahu mulak ibobahon hu rumah ni bapa, jadi Jahoba ma Naibatangku bahenonku. Anjaha batu na hupajongjong on bahen tanda, gabe rumah ni Naibata ma on, anjaha haganup na bineremu hubangku, parsapuluhonku ma in bamu tongon-tongon. Si Jakob i rumah ni si Laban. Dob ai misir ma si Jakob hunjai, laho ma ia hu tanoh ni halak parhapoltakan. Sanggah na manatap-natap ia, iidah ma sada parigi i sampalan, anjaha dong do tolu hulanan biri-biri manggompang i lambungni, ai humbani parigi ai do ipasobur halak biri-biri ai. Batu bolon do tutup ni parigi ai, anjaha anggo martumpu ma biri-biri ijai, igulangkon parmahan ai ma batu ai humbani babah ni parigi ai, ipasibur sidea ma biri-biri ai, anjaha inahkon ma use batu ai bani iananni hu atas ni babah ni parigi ai. Nini si Jakob ma hubani sidea: Nasiam hasoman, hunja do nasiam? Nini sidea ma: Hun Haran do hanami. Nini ma hubani sidea: Itandai nasiam do si Laban anak ni si Nahor? Balos ni sidea: Itandai hanami do ia. Nini ma hubani sidea: Jorgit-jorgit do ia? Balos ni sidea: Jorgit-jorgit do. Anjaha tonggor ma si Rahel, boruni ai, roh mangalai biri-birini. Nini si Jakob ma: Tonggor ma, gijang ope ari, seng jumpah ope panorang patumpuhon pinahan. Pasibur nasiam ma biri-biri in, dob ai laho ma nasiam pagagatkonsi. Tapi nini sidea ma: Seng tarbahen hanami anggo seng ope martumpu haganup biri-biri. Dob ai pe ase igulingkon hanami batu in hun babah ni parigi in, anjaha ipasibur hanami biri-biri in. Sanggah na marsahap ai ope ia pakon sidea, roh ma si Rahel rap pakon biri-biri ni bapani, ai ia do na marmahan ai. Jadi dob iidah si Jakob si Rahel, boru ni si Laban, boto ni inangni ai pakon biri-biri ni si Laban tulangni ai, ipadohor si Jakob ma, anjaha igulingkon ma batu ai hun babah ni parigi ai, anjaha ipasibur ma biri-biri ni si Laban, boto ni inangni ai. Dob ai isummah si Jakob ma si Rahel, anjaha tangis gogoh-gogoh. Ipatugah si Jakob ma hubani si Rahel, panagolan ni bapani do ia, anak ni si Rebekka, jadi marlintun ma si Rahel patugahkon hubani bapani. Ase dob ibogei si Laban barita ni si Jakob, anak ni botoni ai, marlintun ma ia manjumpahkonsi, idahop ma ia anjaha isummah, anjaha iboan hu rumahni. Jadi ipatugah si Jakob ma hubani si Laban ganup na masa ai. Nini si Laban ma hubani: Tongon, holi-holingku ampa dagingku do ho hape. Jadi i lambungni ma ia sabulan dokahni. Dob ai nini si Laban ma hubani si Jakob: Halani panagolanku do ho, ra do ho horja raja i lambungku. Patugah ma bakku aha upahmu. Dua do boru ni si Laban, goran ni sikahanan si Lea, goran ni sianggian si Rahel. Biri-birian do mata ni si Lea, tapi jenges do rupa pakon bohi ni si Rahel. Holong do uhur ni si Jakob mangidah si Rahel, jadi nini ma: Marhorja raja ma ahu bamu 7 tahun laho mambuat si Rahel, borumu sianggian ai. Nini si Laban ma: Rahanan ma hubam ia hubere, ase hubani halak na legan, i lambungku ma ho. Ase marhorja raja ma si Jakob 7 tahun, laho mambuat si Rahel. Anjaha hira piga-piga ari do bani uhurni ai, halani holong ni uhurni mangidahsi. Dob ai nini si Jakob ma hubani si Laban: Bere ham ma hubakku parinangonkai ase huparayak ia, ai domma jumpah padanta. Jadi ipatumpu si Laban ma ganup halak na bani ianan ai, anjaha ibahen ma sada pesta. Tapi dob bodari ibuat ma boruni si Lea, iboan ma ia hubani si Jakob, jadi ia ma iparayak. Ibere si Laban ma si Silpa, jabolonni naboru ai, hubani si Lea, boruni ai, bahen jabolonni. Tapi patarni ai, tonggor ma, si Lea do hape. Jadi nini si Jakob ma hubani si Laban: Aha do na binahenmu on bakku? Ai lang si Rahel do na sihol buatonku ase marhorja raja ahu bamu? Mase ma ioto-otoi ham ahu? Nini si Laban ma: Seng sonin adat i tanohnami on, parlobei palahoon sianggian humbani sikahanan. Iankon ma ia 7 borngin on, ase hubere bam pakon sianggian ai, anggo marhorja raja ho bakku 7 tahun nari. Jadi ibahen si Jakob ma sonai, iankon ma ia 7 borngin. Dob ai ibere si Laban ma hubani boruni si Rahel ai bahen parinangonni. Ibere si Laban ma si Bilha, jabolonni naboru ai, hubani si Rahel boruni ai, bahen jabolonni. Jadi iparayak si Jakob ma homa si Rahel, anjaha holongan do uhurni mangidah si Rahel ase si Lea, marhorja raja ma ia 7 tahun nari bani si Laban. Anak ni si Jakob. Tapi dob iidah Jahoba na so ihargahon si Lea, jumpahan tuah ma ia ibahen, tapi lambang do anggo si Rahel. Jadi boratan rumah ma si Lea, itubuhkon ma sada anak, anjaha ibahen ma goranni si Ruben. Ai nini do: Tongon itatap Jahoba do hasombuhonku, tontu holong ma uhur ni paramangonku bakku. Boratan rumah ma ia use anjaha tubuhan anak, jadi nini ma: Halani itangar Naibata na so hinaholongan ahu, gabe ibere do hubakku pakon anak on. Jadi ibahen ma goranni si Simeon. Boratan rumah ma ia use, anjaha tubuhan anak, jadi nini ma: Parapaton ni paramangonku ma dirini hubakku sahali on, halani domma hutubuhkon tolu anak bani. Halani ai do ase ibahen goranni si Lepi. Boratan rumah ma ia use anjaha tubuhan anak, jadi nini ma: Pujionku ma Jahoba sahali on. Halani ai ibahen ma goranni si Juda, dob ai maronti ma ia tubuhan tuah.